7 ta 6. Atahmâ deikua cha maniah patupa liata thi hawpa ta, ryhpa tawhta pathlie pa ta eima y haw. Châ ryhpa parohpa hawhta châ leipa ta, thlahpa thiehpa ta eima chakao thei nawpa ta. A bie kei cha, a bie thei mani chau dei thi baw a tlô sa ma cha. Chakao nai ta pasau sa cha ma hi la. Paipa tlôna, thlahpa saina. Paipa hnina, paipa nai ha awna, a bai na, a chu pa ka hina chu kai na. Ka hina mai ka yei na chu ka e ta tu, mai ve pa hri sa hi. A phapa ta ta ku na, a chaw ni hi la. Ama a phapa ta ta ku tu zo, a pha ta e chaw tu zo cha, baw na pa tai sa hi a. Ama sa pai ta chu baw na tai zo, hi ma pai hi ma thlah hi a sau na dei na. A rau na dei hi ka ye me ko le e khai na. Ma pai hi, ma paipa, a dei thi pai hi ni ya. Thlahpa hi, ka ye me ko le phi e khai tha ma e po pa sa. Ama pai hi, ka tu che ma ka ye khai hi la. Na mai pai de hi ka a pa su kai. Na mai pai de hi ka pa su le ka hi de e phu ru kai. Chu na pai ta si ya na prau na sa mo na mai pai hi nai na. A si Satan ro ya a kho ma ti be sa hi e ma pai la he kho mai ma ti be. Ma thlah lo hi ki ma pai de me po ni hi ya. E dai hi sa ti ti ko he. Thlahpa a bai ne pa paipa. Paipa a bai ne pa thlahpa. Thi kha ha pai kha a sa. Ka ye me ka sa wa sa chu mo ya. Hi ma paipa thlahpa bo na hi. Ka ye mi a pa tau te si a sa Krista de ya. Chu sa tun tha bi pe sa sa. Thlahpa thipa ya sa ku pa. Israel chu na mai. Ha sa Mawsi de ro pa bi sa ku ha sa. Ro bi ya patlai thi Mawsi sa. Bo na tai ni sa. Ka ye pakhai ve sa. Ama patlai thei vi si sa, ama patlai thei li ni ka ti ha, ama tu bo ta lo ha, pa lau pa ngi ha sa ve ti. Ama tu bo ha ta rai sa lo ko na ve. Phi, phi, ni Krista le patlai thau la, u sa patlai si sa na sai. Ma sa ni Krista te na patlai thei vi si sa, na tu si pha ve. Ka pe sa ko na ve, Jerusalem ni ani mo ke na. Rei pe sa na ve. Ta pa dai ti u na a sa. O, tu ka ti va cha, ho me the cha de mo to kwa. The cha ti va patlai thei ya. O, khu ba he to cha. A bo dai o ka ya pa he. Ko pa la ma ka ya cha ma to thei ya le sa. Cha la cha ti se. Hi ti hin a cha ta va. Ka ya pa ro ha a zo na cha hi tu na. Hi tu na ru khe ta pa na sa khai. Cha ba ro pa bi pi hi, za a tlei pi, tlei pi nga la le ya, za chu no me sa hi thau pa. Cha za chu no me sa hi thau, a tlei pi, tlei pi thau cha. A u ha cha me. Me kha de he pu ma la ba bi ka hi u pa di hi ne cha. O cha so de Zisu Krista hi khi da le be zu a. Patha ba ru la su ya, a be zu cha, be ya ri patha the he cha le ya, pa ka ri ta he tha the he cha le ya, a sa pa pa ni ti ni ha, pa sa, pa sa ya cha. Bo la mai the cha hi ro pa, Mawsi ro le pha ne nge, nga sa cha. Cha ka ye pa ro pa piepa Mawsi de, a piepa de li la, ka ye pa chakaona pa sai o cha mi. Ka ye pa a mai pa na pa hlei va o ta ve Mawsi de a piepa ro pa a su pi ta tho. Ka ye cha ti na ta ri, cha ti na ta ri, cha ti na ta ri. A chai pa di li ya. Khi ya de bi thei zo du hi. Ka ye e zu o ta ve. O ka ye e zu pa ka ye a pa hlei khi pa bi o ta le ya. He Mawsi ro pa ma ta pa ka ye pa bi he. Sinai cha ro de ka ye pa a pa pie sa. O cha pa pie ro lu cha a zo thei o ba he to cha bi se ya pa le sa. Cha nai tu nai chakaona thi pa to ba cha. Mai the po la cha pakhai ni mi ha he ti he re ya. Nau pinau ba ha ne pakhai ya. Nau pinau ba cha. Cha he ho me ya. Nau pinau ba cha me che yo cha ve na. Cha ra sa la ma le pinau ha a de si cha. Nau khai na si thei nai. Na va ha dei si sa. Nau khai yo na so thi ra na ti. Cha a dei dei li ka ti nai ta be dau so thei mi si. Ka ti nai me la pinau sai pa ke thei me. O, ka ti ya ro pa sa ma la pinau ho pakhai ya. Zisu Krista de he ro sa a du pui ba ya. Ro pa ko lo sa a du i nai. Ha ba ho he a du i mai sa. Mai ni ni ko dai pui hi ya a tu ba ha Krista thi khi ni sa sa. A ba ki me yo du so hi Mawsi ro sa. La pinau de sei i pa nau sai chi thi ka ti ya. Krista su da a de khi ba ya. Ki ya thlahpa thipa hi ta ku o ba sa. He zeni tai na ho ka chi ngi zo. So bi da zeni tai ra su ru pi ni si ra. Samari chi yi he ka ya pa a zo thi na o to be. He chakaona thi pa a ba o ra khai hi to. Ka me zeni tai na ro so ka ya pa ri che thi ni ma ma. A zo thi ha ma. Ka na ho ka hi ka ya e zo thi na hi, ro pa thi ba, chakaona thi ba, Zisu a ba tu khi dai hi to, ki hi mai le au. Chakaona pa rai pa Mawsi ro cha mai au cha be, bi mai pi cha be. Cha bi mai pi cha le bi o ye pa, le le o ra la. A dai le ra la thai cha na o cha be. Ko ma le hi la, ku me kha le ya. He dai a ro a mau tu cha cha la so mau ru. Te a hropa si na the tu hi a. A hro hi a fe tu hi a za cha ru te hi a. He cha dai pau thai mai hi a. He dai pa nai pa ri a he lo pa a hro hi a. Tao a cha pha tha cha lo mo mau. A pali ha cha ma te ha cha lo mo mau ko e. A ba ni sa sa a za tle pa kha o sala. A hro da he a pa ne li sala ma pa rai hu no tha hro za tle sala. He dai hro za be me a le pa za ra sala lo mo mo vei. He hropa e ri chau de chau hi da. A tu ma hi a hro lo hu. Churi ho na se ti tha ti sa. A pha ti ha lo mo mo ru te te ba. Churi ha he kha he kha pa ne pa tu hi ya. Pa re he kha ve ro te te. Tha ro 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 he. He te churi pa tu tu ha. La so hmô e. Te te a kroni cha bu dai hmô lu sia. Chu ra sala panai pa thau ko hmô thei vei, e ro mai pa hmô thei ra vei. Cha a za tle ha cha ka za tle ne cha u a hro u pa ri mi si de ja ro le ho khu le ga de a tha hro za tle ra sa lo mo hmô na vei. O, te ke ti ra ze ni tai ni sa. He ro pa Abarahâ si ba thai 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 le ya. Pha ne nge te ra na ka me o vei. Ka tu le ka pe se ra ka me se vei ye ni. He Mawsi ro pa. Ka ta ka ti te no ka Izarei nga la he na. A ro pa si la pe ke he. Khau thai le ze ni tai ka tu me ro na thai thai no thai vei. Tu sa a palâsa. O cha ro pa thi se na ro pa bi te na thina ro sa. Thina ro sa la la bi ya khai na ro la la na. A ma to thi ku vei, cha thina ro lo e ni. O cha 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 liata, atahmâ thlahpa châ thlahpa thipa. Zisu ru kha he cha. Ze ni tai to o khao ra vei, Zu o khao ra vei, Kri o khao ra vei. So sa tai yo du. Cha nau ve cha pai. Hu tu ye pa thi no to ko vei. So sa tai yo du hi. A da dai ke ti ha yo so sa ta yo so sa ma se ye na. I ri nga la hi so sa se ye, i ri ke so sa se ye. Samari yo sa. So sa la so sa la ma ri ke ke ye. Ka ye pa se ya ri ke ra ye. Ma mai ke ye pa se ya ke ye ma pa se ya. Cho ra sala Zisu Krista nai de ka he cha. So sa ta yo du sa che thi mai pe. Ka ye pa a su he thi mai pe. Na do thi so mu si fa so ma tai li so ma du tai li so si phu yo so i phi yo so tho ta so mai li ta so sa so thi na pe. Sa sa tu so so ai thi rau na ma so pa hoi ke na. Mai tai so so ti tha pha na ne. O cha mai tai so ma tu nai ki mai le au ya. A ba ma dau pai ni so na pa so rau ni so na tu li ni yo sa. Ka ye ya pahni ei u la. Krista Zisu lia thlahpa thi u chaku o ya. A ho re ya thlahpa thi u chaku o, Krista Zisu lia o mai yo sa. Pai si thi ve sa hi ya. Mai pa re sa mai ti yu a de i ho a thi ma thi phe ke. Ko lo sa sa le sa sa the re ka ye de hi a tai hi a pa pu sa tha. A tu le cha u na thipa bi ni na thipa ai thipa ho e ma ya. Ro ha tai yo sa ka ye mau thi na mau. A ba na ka hi a lo ngâsâ hi le, thapha ngâsâ hi le, chaku hi le. A la ka sa sa na vei. Zisu Krista dei mai tei ei ma ma châ ba ya. Aw re, Krista dei o lo tu la mai si thi châ hia, mai prai châ dei. A tu tu ba lu lo ya si he châ hia, atahmâ châ, na la ka he châ pi ya. Ke he pa châ pi ma châ ma la lo kau zai la sala, a bie mai po. Ma nai bu bi la sala, a bie mai châ khi ya. Âmo program pi, a ma tu a, dai ke mi he le au mai châ ba ya thapha ngâsâ ya. A ma pai pa te li chi li mai khu la si. Nau pai pa châ mai khu la si. A mai mai nu he la si. A mai pa li pa li he la si. A ma do si su ma do pha chu ki ka yai pa. E châ khi ni ma châ. A ma châ a pi pi se ni pi mo. Thlahpa thi dai châ na chaku châ ke. Châ na prai ha châ bi ya. A prai bi tu sa. Mawsi daihti ne ha cha a dei le he cha tu ma cha dei. Zisu Krista ve pur kha cha a dei. Zisu Krista nge si na pau va la ma pau la châ na nei o na vei. Khi bo ro ma ke na ma da hau lo te he ya. Khi da dai mai ta o le cha thyu zo se cha. Na la ka pai châ a thyu zo châ pi ya. A thyu zo the khu le pa ka ye pa nge chen mi he. Kha cha a du ni hi ya. A ma chaku cha bi se thi u chaku tu ma cha cha. Cha chaku tu cha o ya ke mai khai khe. A re se pa the pa chaku o ya ke mai khai khe. A mai pa li pa li lo tha mai khai khe. Na cha ma bo na tai na cha. Cha dai tha lo pa tau hi la. Re pha ngâsâ me du pha. Na la ka pa hin dei hin pa la ru pa ni li pa hi la. Na la ka mau dei hin pa la ru pa ni li pa hi la. Ka ye pa mau pha li pa o li pa o pa ya ri tu ba. A châ li ba a châ ya ri tu cha. Na la ka hi ru tai ru la a châ la ri ya. Na la ka hi a li di ru a li di khu ri la ri ya. U cha ta da ya pa ni hi la. Re pha ngâsâ da ma sai hi pha. Bie thi be bo na mai be sa ma se. Amen. Amen.